Muhona ma tja nai: Indjeye komeva ene amuhe mbu mwa ṱonyota. Indjeye ene amuhe mbu mu hi na ovimariva. Randeye ovikokotwa mu rye, indjeye mu ye okuranda omavinu nomaihi. Ovyo kavi na okumukosa otjiṋa. Twa isanewa mokati koiri noruveze ndwi, ene mbu mu nondjara nonyota. Indjeye mu ye okuranda ovikokotwa, indjeye mu ye okuranda omavinu. Poo, haleluya, omaisaneno ngu matu isanewa nga, oyo kaye na okutukosa otjiṋa. Ma hepa omutima wetu, eṱe okuriyameka ku Ndjambi nokupuratena ku Ndjambi, imbi ovyarwe me tu pere po otjari. Ndjambi u notjari. Ndjambi u notjari, muhona wandje omuwa. Ndjambi u notjari, orondu u tjiwa kokutja me ku parura na tjike. Ndjambi u notjari, u tjiwa imbi mbi ri mokati komuinyo woye, na yenene okukuyama. Ndjambi u notjari, ma tja indjo, indjeye, indjeye, indjeye vananda ya vatate, mu hite Muhona ngwa tuminwa ene. Indjeye mu ye poruharwi romeva omanamuinyo ngu ha pupu. Indjeye mu ye povikokotwa vyomuinyo waaruhe. Ndi ri embo romuinyo, ndi ri embo ndi kovisa, ndi ri embo ndi kutisa. Indjeye twa isanewa, indjeye tu kare kangi, indjeye tu kare kozombaze, orondu ombara yetu ye tu isana, orondu motjari tje, eye me tu tjariparere nu me tu yama. Indjeye vananda ya vatate. Okutja vi tji mamu yandja ovimariva vyeṋu ku imbi mbi ha kutisa? Okutja vi tji mamu yandja ozondjambi zeṋu ku imbi mbi ha kovisa? Purateneye ku ami, mu tjite imbi mbi me hungire. Nene mamu ri ovikurya imbi oviwa viwa pu avihe. Mari tu hongo kokutja vi? Kutja twa randa oviṋa kombanda youye mbwi, tu ri mozondjuwo ozondendeko, tu na ovikwaye, tu rya ovikurya ovyotwaze, tji u hi na embo ra Ndjambi, tji u hi na otjari tja Ndjambi, oviṋa mbi avihe mbi omungandjo. Mavi ku pere ko eraru, mena rokutja ove ko nakukowa mu vyo, pendje embo ra Ndjambi nouvara wa Ndjambi nombepo ya Ndjambi tji vya tura move, ove mo ri imbi oviwa viwa, mena rokutja handje Ndjambi weyuru me ku ṱunine eriro ngunda ove u hi na kutjiwa kutja mo ri tjike, eye e ku ṱunine eriro moruveze ndu ri ro, moiri ndji ri yo, e ku kovisa nombepo ye ondjapuke. Atu randa, atu paha okukara noviṋa vyouye mbi mavi yanda, ngatu pahe okukara na imbi mbi mavi karerere, imbi mbi mavi tu twara komuinyo waaruhe. Nu imbi mbi mavi tu twara komuinyo waaruhe, orondu ove tji we ya poukarere po wOmbepo Ondjapuke, orondu tji mo puratene keraka ra Ndjambi, orondu tji mo ungurisa ombango ya Ndjambi, handje ove wa kara noviṋa avihe avihe indi, imbi ovyeyuru. Imbi ovyokombanda ouye mavi yanda. Puratena nambano, otjiwaṋa tjandje, nu u ye ku ami, indjo ku ami nove mo kara nomuinyo. Ami me tjiti omerikutiro pamwe na ene omakarerere, nu me mu pe ozondaya nḓu mba kwizikira David. Ove tji wa puratene ku Ndjambi, omerikutiro wapamwe nga o ha teya, o kara mokati komerikutiro wapamwe, o kara mokati kondjira ya Ndjambi ouṱuku nomutenya, imba pu mape hingirwa mokati kEpsalme ndi mari tja: Omuṋingandu omurumendu ngu ha kaondja mondjira yovarunde, ngu ha haama potjihavero tjovayamburure. Eye ma sana otjomuti mbwa u hapa menḓonḓu ya Jordana, nu eye ke na kukukuta. Ma kara mokati koruhapo. Nambano, muhona wandje, Ndjambi wa tja ngatu puratene ku ye, neye omakwizikiro we omakarerere, omerikutiro wapamwe nga maye tjitwa kutja ye rire omakarerere. Neye me ku sere ozondaya, inḓa nḓa kwizikire ku David. Mo ombo pu tjike, tji wa zu nokuzuva nao, muhona wandje omuwa? Utuka kotjari tja Ndjambi. Ozondaya zeyuru ze wire kombanda yoye, muhona wandje, u ṋingapare tji mo hiti na tji mo piti. Rukuru ami mbe mu tjitire okurira omunane nomuhongore woviwaṋa, nu mu ye ami mbe vi raisirire ouvara wandje. Ouṋe ngu ma hingirwa ngwa tjitirwe okurira omunane nomuhongore? Haleluya. Twa utwa nombepo ya Ndjambi, ndji tu honaparera po, ndji tu nana, ndji tu hongorera po. Ombepo ya Ndjambi ndji tu hekenena komurungu wa Ndjambi, komurungu wa Tate, komurungu wOmuna we. Ombepo ndji ya memwa rukuru. Oku ya ri, makurukuru ngunda evaverwa ari ri tjo. Oyo ai tendera kombanda omeva, handje mevaverwa mwe ura omeva uriri. Ombepo ndjo ku ya ri, Mesias oka ri. Makwe eye wa ri Embo, nEmbo nde kurira Omuna. Haleluya. Tara, eṋe nambano mamu isana oviwaṋa vyozonganda, noviwaṋa mbi he mu tjivirwe nambano mavi utuka kweṋu. Ami ngu mbi ri Muhona Ndjambi weṋu, Omuyapuke wa Israel, me yenenisa avihe mbi. Ami me mu pe ondjozikiro nondatero. Rukuru ovandu kaave tu tjiwa. Nambano mombuze ya Ndjambi ndji twe riyameka ku yo ndji, ovandu va utu okututjiwa. Mena rokutja vi? Orire imwe u kazuva nandarire ozongumbiro nḓu tu kumba poo omazuvarisiro ngu tu zuvarisa nga, orire imwe u kazuva mongoze yomundu poo wa twa ko ko status ye, eye ma puratene. Poo omundu warwe noho eye ngu he ku tjiwa, ngwa harora okukumuna, tji wa toora oviṋa mbyo okutwa ko status, ombuze ya Ndjambi ndji, omundu warwe a tja: Arikana me vanga okutje, poo ko TikTok atje oviṋa mbyo, omundu ngo ka harora okukumuna. Oviwaṋa mavi utu okumutjiwa, nu mavi mu tjivirwa poruveze ndu ri ro. Oruveze ndo oruwa, mavi mu tjiwa komunda mbo omuwa. Oviwaṋa mavi mu tjiwa kounene wa Ndjambi, kombuze ya Ndjambi indji mamu zuvarisa. Oviwaṋa mavi mu tjiwa, mavi utuka kweṋe, nu mavi ye okupuratena ombuze ombwa, ombuze yomuinyo. Haleluya. Ami me mu pe ondjozikiro nondatero. Mamu munu ondjozikiro nondatero. Nu muhona wandje omuwa, o paha ondjozikiro mokati kouye mbwi. Ondjozikiro ndji oyo i ri meyuru, nondatero ndji i ri meyuru. Ove ndi tji wa rire omutakame mokati kotjiungura tja Ndjambi, Muhona Mukuru ngu ri meyuru nOmuna we omukwatwa erike nOmbepo Ondjapuke, oyo mai ku pe ondjozikiro nondatero, kokutja oove omukongorere wawo omutakame. Opu mo munu opromotion, inḓa nḓu tu paha mokati koviungura, hi yerururwa moviungura, hi tjiti vi. Paha opromotion ndji mai zu keyuru, o paha opromotion ndji mai yanda, ndji mo esa kombanda youye, musuverwa wandje omuwa. Paheye Muhona eye ngunda ama yenene okumunika, nu kumbeye ku ye nambano ngunda e ri popezu. Haleluya. Mena rokutja mape kakara otuveze otuzeu pu u hi na okuyenena okumumuna, mena rokutja handje ove wa hiti mokati konḓorera. Mape kakara otuveze otuzeu ove tji u hi na okusora okumupambaha, handje orutu rwa ngundipara, u ri mo coma, u ri mo ICU, kotjinamasa. Ngunda u nomeho ngu maye munu, ngunda u nomatwi ngu maye zuu, ngunda u neraka ndi mari kurakura mokati kotjinyo, ngunda u nouripura ozemburuka ouwa, mu paha. Mu paha. Haleluya. Nu embo ari komurungu ari tja: Nu kumbeye ku ye nambano ngunda e ri popezu. Tja ri tje ngunda tji ri popezu, ngunda u ri popezu na ove. Rira tji wa kakaterere ku ye, kokutja oruveze rozombepo zonḓorera tji maze ya okukurikuma move, oruveze romatokero tji maru ya kove, handje ove wa kakaterera, u kumba, u kumba. Muhona wandje, moruveze rumwe tji u hi na kusora okukumba nambano, eraka tji ra kakaterere, nomeho tji ya poṱupara, nomatwi tji ya woropara, orire nambano tji mo utu okurihingirira mokati kourekoto womuinyo woye, Ndjambi u ku tjariparera. Handje ma zemburuka kokutja vi, omundu omutakame, omuatje wandje ngo omutakame, eye tja ri neraka a ungurisa eraka ndi okuyeta okuhaṋasana ombuze ombwa yandje, okuhaṋasana noviwaṋa vyozonganda, imbi mbi ya vi puratene ku ye, nambano mokati kouzeu me ri mwi, ami me hakahana nu me mu yerurura, me mu pitisa mokati kouzeu mbwi. Haleluya. Omunauvi nga ise ozondjito ze ozombi nomeripuriro we omavi. Nga tanauke ku Muhona Ndjambi wetu. Eye omunatjari nu wa tumba ondjesiro. Haleluya. Oviṋa mbi ngatu vi ese, oviṋa mbi ngatu poke ko kozondjito ozombi nomeripuriro omavi, inga nge twara kutja tu putare. Nga tanauke ku Muhona Ndjambi wetu. Haleluya. Kotoka ku Ndjambi Muhona. Kotoka ko Muhona wetu. Kotoka ko Muhona. Kotoka ku Ndjambi ngunda pe noruveze, ngunda ku hi ya zorera. Kotoka ku Ndjambi ngunda au ha tjekwa mokati kotjinyo tja Ndjambi. Kotoka ku Ndjambi ngunda au ha pitisiwa mokati kondjuwo ye. Mena rokutja ove tji u ri mokati kouvi, tji u kakaterera kouvi, ove ko nopu okuhita mokati kotjovayapukeyapuke. Haleluya. Tanauka. Eye omunatjari nu wa tumba ondjesiro. Ndjambi omunatjari nu eye wa tumba ondjesiro. Muhona wandje, nanda kutja wa katuka pu pe ṱeki pi. Embo mari tja ove tji wa zu nokukotoka ku ye, eye u ku kohorora, o rire omukenakene, o kenakena, maku nandarire omauvi weṋu ya seraera, ya rire omaserandu pyu, eye ma yenene okukukohorora, me ku isire, eye Ondjambi ngwa tumba ondjesiro, mena kutja u notjari. Muhona ma tja nai: Omeripura wandje kameripura weṋu, nu ozondjira zeṋu kazondjira zandje. Omeripura womundu nge ripura kombanda ouye mbwi, kameripura wa Muhona. Nu ozondjira nḓu tu vanga okutoora, nda nḓu tu nangarasi ozombwa, kazondjira za Muhona. Ma tja nai Muhona Mukuru. Omeripura wetu, mena kutja eṱe omeripura ngwi, oviṋa mbi tu ripura na vyo, oviṋa mbi tu twara kombandjarero. Ko rara, wa ronda ombinḓu, u ripura maku nehupo. U nomunenetima, oove ngu hara opundu oviṋa vyovakweṋu. Omeripura ngo kameripura wa Ndjambi. Nu ozondjira nḓu tu toora nḓo, kazondjira za Ndjambi. Ondjira ya Ndjambi i nombwiro. Arikana Muhona wandje omuini. Mondjira ya Ndjambi mu nombwiro. Mondjira ya Ndjambi mu noutoṋi. Mondjira ya Ndjambi mu nouwa. Mondjira ya Ndjambi mu noupore. Mondjira ya Ndjambi mu norusuvo. Oviṋa mbi he mu kutisa. Wa randa ondjuwo ze ura pendje ngunda omuinyo woye kawa haama. U nomatemba ngo otwaze, omuinyo woye ngunda kawa haama. Pendje tji u ri motjari tja Ndjambi, nanda u nokaṋa okaṱiṱi, kove ke rira okaṋa okanene, mena kutja oko ka serwa ondaya. Muhona wandje uriri, tji u nokaṋa okaṱiṱi, nu ku ka serwa ondaya, omutima woye u porimana, omutima woye kau kara neraru, omutima woye kau ivaiva, mena kutja u tjiwa kutja ami mbi nOmuhona wandje, mbi nombara yandje, mbi na Tate ngu ri meyuru, eye ngu ndji parura muhamunika. Otja omayuru punga aya yeruruka tjinene kombanda yehi, ozondjira zandje nomeripura wandje wina opunga aya yeruruka kombanda yozondjira zeṋu nomeripura weṋu. Muhona Mukuru u tjiwa ozondjira zetu, u tjiwa omeripura wetu. Otjiṋa tjimwe nanda kutja wa tja ko nokupitisa, mo ṱizire mokati kourekoto womuinyo woye, handje Ndjambi wa tjiwa. Maku embo ove tji mo utu okupitisa motjinyo, handje Ndjambi eye wa tjiwa rukuru. Otjiṋa atjihe tji mo ripura na tjo, handje Ndjambi wa tjiwa. Ondjira yoye aihe ndji mo toora, handje Ndjambi ma tjiwa. Haleluya. Ko na pu mo i okukaṱara, ko na pu mo i okutja we ripatere mondjuwo, mo hungire otjiṋa tji, handje ma tjiwa rukuru. Haleluya. Oviungura vyandje vi ri otja ovitutukende nombura ndji mai zu mevaverwa okutjatja ehi. Ovyo vi nyomona ovihape, mbi yeta ondwi okukuna novikurya okurya. Embo randje mbi ri yeta ovihape, ondwi ndji, movihape mbya mu zu ondwi. Ondwi ndji, ondji mai ku yetere kokutja vi? U karye, u kamune oruzenga ndu ha kata. U karye ovikurya mbyo vyomuinyo. I kuna. Nu mokati komakunino nga, mokati kovihape mbi, amu piti ondwi. Ondwi ndji mai hewa ndji, ondwi indji ndji mai ku twara komuinyo waaruhe. Embo randje mbi ri yeta ovihape, ondwi ndji, movihape mbya mu zu ondwi. Ondwi ndji, ondji mai ku yetere kokutja vi? U karye, u kamune oruzenga ndu ha kata. U karye ovikurya mbyo vyomuinyo. Ikuna. Nu mokati komakunino nga, mokati kovihape mbi, amu piti ondwi, ondwi ndji mai hewa ndji, ondwi indji ndji mai ku twara komuinyo waaruhe. Nu wina embo ami ndi me hungire, otji mari kara nao, oro mari yenenisa ihi ami tji mbe ripurira ro, nu mari yenenisa otjiṋa ngamwa atjihe ami tji mba hindira ro okutjita. Embo ndi mari yenenisa, embo ndi, orondu ndi ri yenenisa kangamwa otjiṋa atjihe ku ra hindirwa okutjita. Haleluya. Ra hindirwa okuyeta ondjamo. Ra hindirwa okuyeta omuinyo. Ra hindirwa okuyeta onguturiro kotjiwaṋa. Ra hindirwa kokutja ovandu ve paturure omeho, ve tjiwe kokutja pu Ndjambi pe na ouwa. Eṋe mamu zu mo moBabilon nondjoroka, nu amu tikwa mohange. Ozondundu novivanda mavi imbura nenyando komurungu weṋu, nomiti mavi ravaere nondjoroka. Babilona, opo tjinga e hu ro tji. Babilona, mamu za mo mokati keputi nombamisiro. Mamu za mo mokati komapando ya Satana. Mamu za mo mouhuura mu mwa pandekerwa iyo ombepo yondorera. Eṋe mamu kaondja nenyando, oviṋa avihe mavi tjiwa kokutja ondjamo kweṋe ye ya, orondu omiti novivanda nozondundu mavi ravaere nondjoroka, ondjamo ndji va munu momasa wa Ndjambi. Haleluya. Omingambu mavi hapa poṋa nambano pu pe hapa ominanyiva, nomimbango mavi nyomoka moruveze romakuiya. Ihi matji rire otjiṱanekero tji matji karerere notjizemburukise ku ihi ami ngu mbi ri Muhona tji mba tjita. Omingambwi ovikwaye? Omiti. Nu nambano omiti mbi mavi hapa poṋa pu pa hapa ominanyiva. Ovandu va Ndjambi nambano mave takavara poruveze pu pa ri ozombepo ozohakohoke, handje ozombepo ozombi nḓa za Babilona nḓa za destroyiwa, kape na ombepo rukwao, kape na omatjendje wa Satana, kape na omatjendje wonḓorera ngu maye kovere poruveze ndo, oruveze ndo maru koverwa iyo ombepo ya Ndjambi, maru koverwa iyo ondjerera ya Ndjambi, ovandu mave hapuka, ongamburiro yeṋu mai kuru, mai kaondja okuyenda komurungu, mena rokutja handje epando nda pandekere kokutja amu ha takama mu Ndjambi, omapando nga handje ya kuturwa, orondu eṋe mwa kotorwa, mwa pitisiwa mokati komake wovanyone, omake yomuti apoli. Haleluya, haleluya. Maku zu poṋa pu pa hapere, pu pa hapa ovinanyiva, nomimbango mavi nyomoka moruveze romakuiya. Haleluya. Orondu Muhona Mukuru tja eta ondjamo, orondu ondjamo, ouvara wa Ndjambi tji wa utu okuungura kombanda yoye, oviṋa mbi mo tja vi, ko nokuyenena okutjita, mo kamuna tji wa utu okutjita, tji wa munu kokutja hi na kupita mokati kouzeu mbwi. Atu utu okuripa omana ngu tu ha sokuisana mokati kovinyo vyetu, ami mba sarauta, ami mba betlaka oviṋa mbi. Omuatje wombara, ko risanene ouvi. Omuatje wombara u na iho ngu ri meyuru, Omuhona woviṋa avihe. Mako ove u sokuhungira nongamburiro kokutja oviṋa mbi mavi ya, mavi kapita. Ami owami omutumbe, orondu Tate eye omutumbe meyuru, omuini woviṋa. Tji mba rara nondjara nai, kaamaandero, orondu me tjiwa kutja Tate muhuka me ndji parura. Tji mbi ri mokati komutjise nai, ami me tjiwa kutja omarorero okutarewa kutja hapo ongamburiro yandje ya zikama poo kaya zikama, me tjiwa kokutja omutjise mbwi mwami mau piti. Haleluya. Otjizemburukiro otjikarerere. Oviṋa mbi mavi tjitwa, muhona wandje, omatjangwa nga tjangwa mokati kembo ye yenenisiwa, omatjangwa ngo. Oviṋa mavi tjitwa kovandu varwe tji vya tjitwa, ongwaye kove tji vi hi na kutjitwa, muhona wandje? Otjiṋa otjinene uriri, ngatu pambere ku ye, ngatu rikotamene ku ye ouṱuku nomutenya, eye me tu yama, me tu pitisa moBabilona, ma eta ondjoroka mokati kominyo mbya ri mokati koruhoze, mbye rihahizire, me ku tungurura. Nu oiri ndjo, ove ko no mako, iri ndjo oviṋa mbi tji mavi tjitwa, vi yenena okurunduruka mokati kombapaiziro yeho, imbi mbi wa tjinda ozombura nozombura. Ngatu mu tange, ngatu mu hivirike, Ndjambi wetu omunene nomunauvara. Amen.